Bièssemint, bêtement. I s'abîye bièssemint. Il s'habille bêtement. Bén, bien. Çoula fét du bén. Cela fait du bien. Contrére, contraire. I fét l' contrére. Il fait le contraire. Pa bia èt pa léd, bon gré, mal gré. Dji paye pa bia èt pa léd. Je paye bon gré, mal gré. Tout d'in côp, brusquement. Èle crîye tout d'in côp. Elle crie brusquement. Bén seûr, certain. Dji d'è seû bén seûr. J'en suis certain. Tchêr, cher. No tchêr payis, notre cher pays. Comint, comment. Comint gangnî èl coûsse. Comment gagner la course. Come i faut, convenablement. I pârle come i faut. Il parle convenablement. A bache dos, courbé. I rote a bache dos. Il marche courbé.